သိုဝ်ႈသိုဝ်ႈၵေႃႈၶိုဝ်း ၵွပ်ႈၼၼ်လႄႈ ၸိူဝ်းၸဝ်ႈဢႃႇၼႃႇ 2% ၼႆႉ ၶဝ်မႃးလူမ်ႈႁူဝ်ၼႃႇ၊ ၶဝ်မႃးလူမ်ႈႁူဝ်ၵၼ်ႁေ ယွၵ်ႇလွၵ်ႇလႅၼ်ပီႈၼွင်ႉၵူၼ်းမိူင်းႁဝ်းၶႃႈ။ မႃးလၢတ်ႈလႆႈ။ သူမီးသၢၵ်ႈသေႇလၵ်းထၢၼ်ၵႃႈႁိုဝ်။ 65,000 လၵ်းပၼ်ႇမူၼ်းၼႆႉ လၢတ်ႈလႆႈတဵမ်တီႈ။ မီးလၢႆၸႄႈဝဵင်း မိူင်းတႆးမီး 55 ၸႄႈဝဵင်းၼႆႉ လၢတ်ႈလႆႈတဵမ်တီႈ။ ၵွပ်ႈၼၼ်လႄႈၼႆႉ ဢၢပ်ႈၸိုင်မီးဝႃႈ 56 ၸႄႈဝဵင်းၸိူဝ်းၼႆႉၵေႃႈ ယင်းဝႃႈ ၵွပ်ႈၼၼ်ၼႆႉ တီႈႁဝ်းလႆႈလဵပ်ႈႁဵၼ်းမႃး မၼ်းမီး 55 ၸႄႈဝဵင်းၵူၺ်းၼႆႉၶႃႈလႄႈ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈၼၼ်ၼႆႉ ၶႂ်ႈမႃးမွၵ်ႇပီႈၼွင်ႉႁဝ်းၶဝ်ဝႃႈ ဢမ်ႇဝႃႈၵေႃႉလဵၵ်ႉၵေႃႉယႂ်ႇ ပၼ်တၢင်းႁၼ်ထိုင်ႁဵမ်ႇၵႃးၼႆႉ ၶႂ်ႈသႄႉၼႄးၶႃႈမႃးၵေႃႈ ဢမ်ႇပဵၼ်သင်ၶႃႈ။ ဢမ်ႇၶႂ်ႈသႄႉၼႄးၵေႃႈ ၸွႆႈမူၼ်ႉမီးမႃးႁႄလႄႈၼႆႉ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈဝႃႈ ပေႃးႁဝ်းတေမႃးၸႂ်ႉ တေႃးသႃႉႁႄ မေႃးႁႃႉႁႄလႄႈၼႆႉ မၼ်းတေပဵၼ်ၵၢၼ်ဝႃႈ လႃႇၵၼ်ၵႂႃႇလႃႇၵၼ်မႃး ၼႂ်းလူၵ်ႈသူဝ်ႇသျႄႇဢွၼ်ႇလၢႆးၵေႃႈ တေဢမ်ႇမီးဢထူးသင် ဢမ်ႇမီးၽွၼ်းလီသင်ၶႃႈၼေႃႈ၊ ဢမ်ႇမီးၽွၼ်းလီသင်သေဢမ်ႇၵႃးၼႆႉၵေႃႈ ယွၼ်ႉၼၼ်လႄႈၼႆႉ ႁဝ်းၼင်ႇႁိုဝ် ႁဝ်းပေႃးတေႁႂ်ႈ မိူင်းႁဝ်း ႁဝ်းပေႃးလႆႈယူႇၵတ်းယူႇယဵၼ် တီႈဢၼ်ယူႇတၢင်းမိူင်းထႆး ယူႇတၢင်းမိူင်းၶႄႇ မိူင်းၵျႃႇပၢၼ်ႇ ယီႇပုၼ်ႇ ၵဝ်းလီ ပရထဵတ်ႈလၢဝ်း ၸိူဝ်းၼႆႉ ၼင်ႇႁိုဝ်ပီႈၼွင်ႉတႆး ဢၼ်ဝႃႈႁႂ်ႈလႆႈမႃးၶွၼ်ႈၵၼ်ထႅင်ႈၵမ်းၼႆႉ ၸိူဝ်းႁဝ်းၼႆႉ မီးပုၼ်ႈၽွၼ်းၵူႈၵေႃႉၶႃႈ။ ၵွပ်ႈၼၼ်ၼႆႉ ၸဝ်ႈဢႃႇၼႃႇၸိူဝ်းၼႆႉ ႁဝ်းယွၼ်းႁႂ်ႈၶဝ်ယုတ်းယၢင်း ယႃႇပေယိုဝ်းၵၼ် ယႃႇပေတိုၵ်းၵၼ်ယူႇၼႆၵေႃႈ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈပဵၼ် မၼ်းတေပဵၼ်ၽွၼ်းႁၢႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ လၢတ်ႈသိုဝ်ႈသိုဝ်ႈ ၶေႃႈလူၵ်ႈသူဝ်ႇသျႄႇဢွၼ်ႇလၢႆး မၼ်းဝႆးၼႃႇၶႃႈ မိူဝ်ႈလဵဝ်ၶႃႈၼေႃႈ။ ၽႂ်ႁဵတ်းၽိတ်းၵေႃႈ မၼ်းတေၵႂႃႇႁႃမၼ်းတိၵ်းတိၵ်းၶႃႈ မိူဝ်ႈလဵဝ်ၶႃႈ။ မၼ်းတေပဵၼ်ၸိူင်ႉၼၼ်ၶႃႈၼေႃႈ။ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈဝႃႈ ပေႃးတေလႃႇၵေႃႈ ႁႂ်ႈလႃႇၵေႃႉလဵဝ်ဝႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ႁဝ်းလၢတ်ႈၵၼ်ၸိူင်ႉၼႆၶႃႈၼႃႇ။ ပေႃးတေလႃႇတေသႄႉ ပုင်ႇၸႃႇမၼ်းပဵၼ်ၶႃႈၼႆလႄႈ ၶႃႈႁဵတ်းၽိတ်း ႁႂ်ႈလၢတ်ႈၸိုဝ်ႈမႃးၶႃႈ။ ပီႈၸၢႆးထုၼ်းၵျေႃႇသႅၼ်ဝီႁွင်ႇ မူႇဝၢၼ်ႈၼၼ်ႉ မူႇဝၢၼ်ႈၼႆႉ ၵူၼ်းၼၼ်ႉၵူၼ်းၼႆႉ ယူႇၵႃႈၼၼ်ႉၵႃႈၼႆႉ ႁႂ်ႈလၢတ်ႈၸိူင်ႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ႁႂ်ႈလၢတ်ႈၸိူင်ႉၼႆၵႂႃႇ ယႃႇပေၵႂႃႇလၢတ်ႈမဝ်လူမ်ၶႃႈ။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈဝႃႈ ပိူၼ်ႈႁွင်ႉဝႃႈ ဢၼ်ၸိူဝ်းပဵၼ်လုၼ်ႈၼွင်ႉၶႃႈၼေႃႈ၊ ဢၼ်ၸိူဝ်းပဵၼ်လုၵ်ႈၼွင်ႉ ႁိုဝ် ပွင်ပၢႆဢွၼ်ႇဝႃႈ တေယိပ်းၵွင်ႈယိပ်းၵၢင်ႇဢွၼ်ႇႁႄလႄႈ ႁၵ်ႉၸိူဝ်ႉၸၢတ်ႈၸႅတ်ႈၸၢင်ႇၵေႃႈ မီးၼမ်ၼႃႇၼႃႇၶႃႈၼေႃႈ။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈဝႃႈ 2% ၵူၺ်း တီႈယူႇၼႂ်းမုၵ်ႉၸုမ်းလႂ်သေဢမ်ႇဝႃႈၶႃႈၼေႃႈ၊ တီႈယူႇၼႂ်းၸုမ်းလႂ်သေဢမ်ႇဝႃႈ မီးယူႇ 2%။ 2% ၼႆႉ ၸိူဝ်းၼႆႉ တေပႆၶတ်းၶႅင်ႈၶတ်းၶႃတလွတ်ႇၶႃႈ။ တီႈၶႃႈလဵပ်ႈႁဵၼ်းမႃးၶႃႈ ၼႂ်းၵၢၼ်ၸိူဝ်ႉၸၢတ်ႈတႆးႁဝ်းၼႆႉၶႃႈ ၼႂ်းၵၢၼ်ၸိူဝ်ႉၸၢတ်ႈတႆးႁဝ်း တေမီးယူႇၵူၼ်း 2% ၵူၺ်းၶႃႈ တေပႆၶတ်းၶႅင်ႈၶတ်းၶႃ တေပႆၶတ်းၶႅင်ႈၶတ်းၶႃ ပေႃးပိူၼ်ႈတေၵႂႃႇလႆႈတၢင်းၼႃႈ မၼ်းၸၼ်တိၵ်းတိၵ်း ၸိူဝ်းၼႆႉၶႃႈ။ ၵူႈၵေႃႉသတိၶႃႈ လွင်ႈဢၼ်ၼႆႉၶႃႈ။ တႆးႁဝ်းၼင်ႇၵၼ်ၼႆႉ လႆႈယိၼ်းပိုၼ်းပိူၼ်ႈလၢတ်ႈမႃးဝႃႈ တႆးႁဝ်းၼင်ႇၵၼ် တွင်ႈၽၼ်းၵၼ် ႁႂ်ႈမၼ်းပေႃးဢွၵ်ႇလွတ်ႈဢွၵ်ႇယၢင်ႈၵွၼ်ႇ မိူင်းတႆးၸင်ႇလႆႈၶိုၼ်ႈၼႆၶႃႈဝႃႈ။ ပေႃးႁဝ်းမႃးတူၺ်းလိုၵ်ႉလိုၵ်ႉၵေႃႈ တေပဵၼ်ၸိူင်ႉၼၼ်တႄႉတႄႉၶႃႈ။ ၸွင်ႇမၼ်းဢႅပ်ႇပဵၼ်ၼၼ်ၶႃႈ။ သူၸဝ်ႈလွင်းဝူၼ်ႉတူၺ်းၶႃႈၼေႃႈ။ ၵွပ်ႈၼၼ်လၢႆလၢႆၶၢဝ်းၵေႃႈ ဢမ်ႇၸႂ်ႈဝႃႈ ၵျႃႉၼႃႇၶႅၼ်ႇၼႃႇႁႄလႄႈၼႆႉ ၼင်ႇႁိုဝ်တႆးႁဝ်းပေႃးလႆႈႁူႉဝႃႈ မိူင်းႁဝ်းမီးယူႇၵႃႈလႂ် တၢင်းၵႂၢင်ႈတၢင်းယၢဝ်းမၼ်းမီးၵႃႈႁိုဝ် မီးလၢႆၸႄႈဝဵင်း ၼင်ႇႁိုဝ်ပီႈၼွင်ႉတႆး 55 ၸႄႈဝဵင်း ပေႃးတေလႆႈဝႃႈ ႁူႉဝႃႈတူဝ်ၵဝ်ႇမီးမိူင်းမိူၼ်ပိူၼ်ႈ ဢမ်ႇလႆႈၵွတ်ႇၽၢၼ် ဢမ်ႇလႆႈၵွတ်ႇဝၢၼ်ႈၵွတ်ႇမိူင်း ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈၸိူင်ႉၼႆလႄႈၼႆႉ ႁဝ်းပီႈၼွင်ႉတႆး ၵူႈၸၢဝ်းၶိူဝ်းသေဢမ်ႇၵႃး ပေႃးႁႂ်ႈယူႇႁူမ်ႈလူမ်ႈ ယူႇႁူမ်ႈၵၼ်ၼႂ်းမိူင်းသၼ်လွႆၸိုင်ႈတႆးၼႆႉၵေႃႈ သူၸဝ်ႈပဵၼ်ၵူၼ်းၶိူဝ်းသင်ၶဝ်ၵေႃႈဢမ်ႇဝႃႈၶႃႈ။ ယွၼ်ႉၼၼ်လႄႈၼႆႉ ပေႃးထွမ်ႇၵႂၢမ်းတႆးပဵၼ်ၵေႃႈ ၸွႆႈမွၵ်ႇတေႃႇၵၼ်ပႆဝႃႈ ၸဝ်ႈဢႃႇၼႃႇၼႂ်းမိူင်းၸိုင်ႈတႆးသၼ်လွႆႁဝ်းၼႆႉ မီးၶႄႈ 2% ၵူၺ်းၶႃႈ ဢမ်ႇဝႃႈၸၢဝ်းၶိူဝ်းလႂ်ၶႃႈ ၸိူဝ်းၼႆႉၶဝ်ဢမ်ႇၶႂ်ႈလႆႈမိူင်းတႆးၵွၼ်းၶေႃၶႃႈ ၶဝ်ဢမ်ႇၶႂ်ႈလႆႈမိူင်းသၼ်လွႆၸိုင်ႈတႆးၶႃႈ။ တီႈၶဝ်ၸႂ်ႉၵၼ်မႃးယိုဝ်းၵၼ်ယူႇၼႆႉၵေႃႈ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈဝႃႈ ဢႃႇၼႃႇၶဝ်ၶႃႈ ဢႃႇၼႃႇၶဝ်ဢွၵ်ႇၵႂႃႇထူဝ်ႈလူၵ်ႈဢႃႈၶႃႈ။ မိူဝ်ႈလဵဝ် ဢမ်ႇဝႃႈသိုၵ်းၸုမ်းလႂ်ၶႃႈၼေႃႈ ဢမ်ႇဝႃႈၸုမ်းလႂ်ၶႃႈ ၽႂ်ႁဵတ်းလီၵေႃႈ ၽၢပ်ႈဢၼ်ၼႆႉ မၼ်းတေဢွၵ်ႇၵႂႃႇၼႂ်းသိုဝ်ႇထူဝ်ႈလူၵ်ႈဢွၼ်ႇလၢႆးဢႃႈၶႃႈၼေႃႈ။ တူၺ်းၶႃႈ မိူဝ်ႈလဵဝ် ၽႂ်တင်ႈၶႃႈ ၼႂ်းမိူင်းတႆးၼႆႉ သိုၵ်းၸုမ်းလႂ်တင်ႈၶႃႈ မိူဝ်ႈလဵဝ်ၶႃႈ။ UWSA ၼႆႉ ၶိုဝ်းၼၼ်ႉ ၸၢဝ်းတဢၢင်း ႁိုဝ်ဝႃႈ ၵလဵင်ႇၶႃႈၼေႃႈ။ ဢမ်ႇၸႂ်ႈၸၢဝ်းတဢၢင်း ၶေႃထူတ်ႉၶႃႈ ယွမ်းၼွမ်းၶႃႈ ပဵၼ်ၵလဵင်ႇ ထႅဝ်ယူႇၸင်ႇဝတ်ႉတၢၵ်ႇၼႆႉ တူၺ်းလႄႈ ဢၼ်ၼႆႉ ပိူၼ်ႈၵႃႉၶဵင်ႇတႃႉၵၢမ်ႇမၢၼ်ႈၼေႃႈၶႃႈ ပိူၼ်ႈၵႃႉၶဵင်ႇတႃႉၵၢမ်ႇမၢၼ်ႈၼႃႇ။ ဢၼ်ၼႆႉ ပိူၼ်ႈႁွင်ႉဝႃႈ သိုၵ်းႁၵ်ႉၸိူဝ်ႉၸၢတ်ႈၼႃႇၶႃႈ ဢၼ်ၼႆႉ ပိူၼ်ႈဝႃႈ ႁၵ်ႉသိုၵ်း ႁၵ်ႉၸိူဝ်ႉၸၢတ်ႈၼႃႇၶႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉ ၸုမ်းလႅၵ်ႈၶႃႈ ဢၼ်ၼႆႉ ပိူၼ်ႈယုၵ်ႉၼိဝ်ႉႁိုဝ်ႁဵတ်းၼႆၶႃႈ မိူဝ်ႈလဵဝ်ၼႆႉၶႃႈ ပိူၼ်ႈယုၵ်ႉၼိဝ်ႉႁိုဝ်ႁဵတ်းၼႆၶႃႈ။ ၵွပ်ႈၼၼ် ပိူၼ်ႈႁတ်းဢႃႈ ပိူၼ်ႈႁတ်းပူၵ်းပွင်ပီႈၼွင်ႉၵူၼ်းမိူင်းပိူၼ်ႈ တူၺ်းၶႃႈလႄႈ ၽၢပ်ႈပိူၼ်ႈဢွၵ်ႇၵႂႃႇသိုဝ်ႇထူဝ်ႈလူၵ်ႈ ၶီႇၼိူဝ်ၵႃးပိူၼ်ႈ ဢဝ်ၵွင်ႈပႂ်ႉ ၽႂ်မႃးယိုဝ်းပီႈၼွင်ႉၶၢင် ဢဝ်ၽႂ်မႃးယိုဝ်းပီႈၼွင်ႉ ၵလဵင်ႇႁဝ်းၼႆႉ ပိူၼ်ႈဝႃႈၼႆ လိူတ်ႈၵမ်းသိုဝ်ႈၼၼ်ႉၼႃႇ။ ဢၼ်ၼႆႉ တႆးႁဝ်းၼႆႉ ပႆႇၵႃႈသလႅင်းၶႃႈလူးၼႃႇ သလႅင်းတဵမ်လွႆႉဢႃႈ ၸႂ်ႈဢိူဝ်ႈ သလႅင်းဢႃႈၶႃႈ သလႅင်းဢမ်ႇတဵမ်လွႆႉဢႃႈ ၵူၼ်းႁဝ်းၼႆႉ ဢမ်ႇမီးၸုတ်ႇယိုၼ်း ပိူၼ်ႈႁွင်ႉဝႃႈ ယိုၼ်းၶႅင်ႈၶႃတူဝ်ၵဝ်ႇ ဢမ်ႇပႆႇပေႉလႆႈဢႃႈ ပိူၼ်ႈႁွင်ႉဝႃႈ ၵူၼ်းႁဝ်းၼႆႉ တေႁၢင်ႈဝႃႈ ႁဝ်းတွင်ႈယိုၼ်းလူၺ်ႈၶႅင်ႈၶႃတူဝ်ၵဝ်ႇႁဝ်းလႄႈ ႁဝ်းၸင်ႇမၵ်းမၼ်ႈတူဝ်ဢိင်ဝႃႈ ႁဝ်းတေႁဵတ်းၸိူင်ႉႁိုဝ်ၼႆ ၼင်ႇႁိုဝ်ၵူၼ်းပိူၼ်ႈပေႃးတေ ယွင်ႈယေႃးဢၢမ်းႁဝ်းၵႂႃႇ ပီယၢဝ်းၶၢဝ်းႁိုင်သေဢမ်ႇၵႃးၼႆ ၼင်ႇႁိုဝ်ၵူၼ်းမိူင်းႁဝ်း ပေႃးလႆႈၶွၼ်ႈတုမ်ၵၼ်ဝႃႈ ႁဝ်းလူဝ်ႇလၢတ်ႈၸိူင်ႉၼႆၶႃႈ။ တူၺ်း UWSA ၶဝ်ပဵၼ်တူဝ်ယၢင်ႇၶႃႈ။ ယွၼ်ႉၼၼ်လႄႈၼႆႉ ပီႈၼွင်ႉၵူၼ်းမိူင်းႁဝ်း ႁဝ်းယႃႇပေသႄႉၶႃႈ။ ၵွပ်ႈၼၼ် ႁဝ်းယႃႇပေသႄႉ ႁဝ်းၵေႃႈတူၺ်းၸွမ်းဝႃႈ ႁဝ်းၵေႃႈတူၺ်းၸွမ်းဝႃႈ ႁဝ်းမီး 98% ၼႆႉ ႁဝ်းတိုၼ်းတေပေႉယူႇ ၸဝ်ႈဢႃႇၼႃႇႁဝ်းၼႆႉ ႁဝ်းလူဝ်ႇဝူၼ်ႉၵႂႃႇ ႁဝ်းယႃႇပေတူၺ်းၵႆၶႃႈၼေႃႈ။ ႁဝ်းယႃႇပေဝူၼ်ႉပွတ်းပွတ်းၶႃႈ။ ၵွပ်ႈဝႃႈ ၵၢၼ်ဝၢၼ်ႈၵၢၼ်မိူင်းၼႆႉ မၼ်းဢမ်ႇၸႂ်ႈတေဝႃႈ ႁဵတ်းလႆႈမိူဝ်ႈၼႆႉ ႁဵတ်းမိူဝ်ႈၼႆႉ တေလႆႈမိူဝ်ႈၽုၵ်ႈ ဢၼ်ဝႃႈ မၼ်းဢမ်ႇၸႂ်ႈၶႃႈၼေႃႈ။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈဝႃႈ ႁဝ်းမၼ်းဢမ်ႇယွမ်းႁႃၵၼ်လႃးလႃးႁဵမ်ႇၵႃးၼႆႉ ၵမ်းၼႆႉမၼ်းတေပဵၼ်ၽွၼ်းၸႃႉတေႃႇပီႈၼွင်ႉၵူၼ်းမိူင်း တီႈဢၼ်ဢမ်ႇႁူႉဢီးၼူဢီးၼႄဢွၼ်ႇႁၢင်ႈႁႄလႄႈၼႆႉ တေၵႂႃႇတၢင်းၼႃႈၵေႃႈဢမ်ႇလႆႈ တေထွႆတၢင်းလင်ၵေႃႈဢမ်ႇပဵၼ် ဢၼ်ၸိူဝ်းၼႆႉႁဝ်းပဵၼ် ပဵၼ်တီႈဝႃႈပဵၼ်ၶိူင်ႈမိုဝ်းၶွင်ၽူႈၵေႃႇၵၢၼ်ႁၢႆႉၵေႃႈလႆႈဝႃႈၶႃႈၼေႃႈ ၸိူဝ်းၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ယွၼ်ႉၼႃႇ ႁဝ်းတေမႃးလၢတ်ႈၸိူဝ်းၼႆႉၼႆႉ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈႁဝ်းလူဝ်ႇၼပ်ႉတင်ႈတႄႇပီ 2020 ၼႆႉၶႃႈ ပီ 2021 ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ပီ 2021 ၼႆႉ ႁဝ်းထၢင်ႇဝႃႈတေဢမ်ႇႁၼ်ၽၢပ်ႈၸိူဝ်းၼႆႉၵိူတ်ႇၶိုၼ်ႈၼႃႇ မၼ်းၵိူတ်ႇၶိုၼ်ႈတႄႉတႄႉၶႃႈ။ မၼ်းၵိူတ်ႇၶိုၼ်ႈတႄႉတႄႉၼႆႉ ယုၵ်ႉႁဝ်းၼႆႉမၼ်းထၢၼ်ႇသမႆၵႂႃႇ ပၢၼ် ႁဝ်းပဵၼ်လုၵ်ႈဢွၼ်ႇၶႃႈ ပၢၼ်ႁဝ်းပဵၼ်လုၵ်ႈဢွၼ်ႇ ပရမၢၼ်း 8 ၶူပ်ႇ 9 ၶူပ်ႇၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈဝႃႈမိူဝ်ႈၼၼ်ႉၼႆႉ ပိူၼ်ႈႁဵတ်းၸိူင်ႉႁိုဝ် မၼ်းမီးၼႂ်းတႃလၢႆၵေႃႈ မၼ်းဢမ်ႇမီးၽၢပ်ႈ ပိူၼ်ႈႁွင်ႉဝႃႈသၢၵ်ႈသေႇၶႃႈၼေႃႈ မၼ်းဢမ်ႇမီးသၢၵ်ႈသေႇၶႃႈ။ ၵွပ်ႈၼၼ်ၶႃႈၵေႃႈ လၢတ်ႈသေႇ ပေႃးမီးထူဝ်းရသပ်းၼႆႉ မၼ်းမိူၼ်မီးသွင်ၶူမ်းၶႃႈ။ ၶႃႈၵေႃႈၶဵၼ်ပိုၼ်းၶႃႈ ၶႃႈမိူဝ်ႈလဵဝ် ၵူၼ်းဢၼ်တေၸင်းၶႃႈၵေႃႈတေမီး ၵူၼ်းဢၼ်တေႁၵ်ႉၶႃႈၵေႃႈတေမီး ၵူၼ်းဢၼ်ပွင်ႇၸႂ်ၼိူဝ်ၶႃႈၵေႃႈတေမီး ဢၼ်ပွင်ႇၸႂ်ၵေႃႈ မၼ်းတေမီးမႃးႁင်းၵူၺ်းမၼ်းၶႃႈၼေႃႈ။ ၵွပ်ႈၼၼ် တီႈသူၸဝ်ႈဝူၼ်ႉတၢင်ႇၵၼ် ႁိုဝ်ဝႃႈ တေႃႈတီႈတၢင်းဝူၼ်ႉႁဝ်းတၢင်ႇၵၼ်ယဝ်ႉၼႆႉ ၵမ်းၼႆႉ ၼင်ႇႁိုဝ်ပဝ်ႉမၢႆႁဝ်းတေပဵၼ်ဢၼ်လဵဝ်ၵၼ် တၢင်းဝူၼ်ႉႁဝ်းမၼ်းတၢင်ႇၵၼ်လႆႈၶႃႈၼေႃႈ။ တၢင်းဝူၼ်ႉ ႁိုဝ်ဝႃႈပၢႆးဝူၼ်ႉၶွင်ႁဝ်းၼႆႉ မၼ်းပႅၵ်ႇၵၼ် ႁိုဝ်ဝႃႈမၼ်းတႅၵ်ႇတၢင်ႇၵၼ်လႆႈၶႃႈ။ ၵွပ်ႈၼၼ်ပဝ်ႉမၢႆၶႃႈ ပိူၼ်ႈႁွင်ႉဝႃႈပဝ်ႉမၢႆၶႃႈ တူၺ်းၶႃႈ ဢၼ်ၼႆႉပဝ်ႉမၢႆႁၢင်ႈၶႃႈၼႆႉ ပိူၼ်ႈႁွင်ႉဝႃႈၸိူင်ႉႁိုဝ်ၶႃႈ။ ႁဝ်းမီးထုင်းလၢႆမဵဝ်းၶႃႈ တႆးႁဝ်းမီးတုင်း ႁဝ်းမီးလၢႆသီၶႃႈ ပဵၼ်တႆးပွတ်းႁွင်ႇပွတ်းၸၢၼ်းၵေႃႈၸႂ်ႉလိူင်ၶဵဝ်လႅင်ဝႆႉၶႃႈ။ တူၺ်းၶႃႈၼႃႇ သိူဝ်ႈၶူဝ်းၼႃႇ ၶႃႈၵေႃႈသႂ်ႇလိူင်ၶဵဝ်လႅင်ၼႆႉ ၶႃႈၵေႃႈပဵၼ်တႆးပွတ်းႁွင်ႇၶႃႈၼႃႇ ပဵၼ်တႆးပွတ်းႁွင်ႇၵူင်းၶႃႈၼႃႇ။ ပွတ်းႁွင်ႇပွတ်းၸၢၼ်းၵေႃႈ ပိူၼ်ႈႁွင်ႉဝႃႈၸႂ်ႉတုင်းဢၼ်လဵဝ်ၵၼ် ၸႂ်ႉၽိင်ႈငႄႈၽိင်ႈထုင်းဢၼ်လဵဝ်ၵၼ်ၵူၺ်းၶႃႈ။ ယွၼ်ႉၼၼ်ပိူၼ်ႈႁွင်ႉဝႃႈမိူင်းၶႃႈ မိူင်းၼိုင်ႈလုၵ်ႈၼႆႉ ပိူၼ်ႈလူဝ်ႇၸႂ်ႉၶႄႈ တုင်းၸိူဝ်ႉၸၢတ်ႈၼႆႉ မီးၶႄႈ ၼိုင်ႈမဵဝ်းၵူၺ်းၶႃႈၼေႃႈ ဢမ်ႇၸႂ်ႈဝႃႈဢဝ်မႃးလၢႆလၢႆမဵဝ်း။ ၵွပ်ႈၼၼ်လႄႈ မၢၼ်ႈၶဝ်ၼႆႉ ႁဝ်းတေလၢတ်ႈၸိူဝ်းၼႆႉ မၼ်းယဝ်ႉၶႃႈၼေႃႈ။ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈၼၼ်လႄႈ ၶႂ်ႈႁႂ်ႈပီႈၼွင်ႉၵူၼ်းမိူင်းၶဝ် မေႃပွင်ႇၸႂ်ၵၼ်ၸိူဝ်ႉၸၢတ်ႈၼမ်ၼမ်ႁႄႈလႄႈ ယႃႇပေဝႃႈႁင်းၵူၼ်းဢၼ်လႆႈႁၢပ်ႇၵၢၼ်သိုၵ်း ယႃႇပေသႄႉ ယႃႇပေၼႄး ၸွႆႈၵၼ်မူၼ်ႉမႄးၼမ်ၼမ်။ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈၸိူင်ႉၼၼ်လႄႈၼႄႈ ပေႃးႁဝ်းၵူၼ်း 98% ၼႆႉ ပေႃးၶဝ်ယိုဝ်းၵၼ်ႁိုဝ်မႃးၵမ်းၼႆႉ ၶဝ်ၸိူဝ်းၼႆႉၶႃႈ တေၵိၼ်းႁႄပိူၼ်ႈၶႃႈၼေႃႈ တေႁိုဝ်ႁႄပိူၼ်ႈၶႃႈ။ ဢမ်ႇႁူႉၸိူဝ်းမီးငိုၼ်းဝႆႉတႄႉ ႁဝ်းၵေႃႈဢမ်ႇၸၢင်ႈဝႃႈ ဢၼ်ၼၼ်ႉတႄႉ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈဝႃႈ ပိူၼ်ႈႁႃငိုၼ်းမႃးၼႆႉ ဢမ်ႇၸႂ်ႈဝႃႈႁႃမႃးၶႄႈ ၶၢဝ်းတၢင်းပီသွင်ပီ မိူၼ်ႁဝ်းၶႃႈၼေႃႈ။ ႁဝ်းမႃးယူႇမိူင်းထႆးၼႆႉၵေႃႈ ပီယၢဝ်းၶၢဝ်းႁိုင်ဢၼ်ၼႆႉ ပိူၼ်ႈႁႃမႃးပီယၢဝ်းၶၢဝ်းႁိုင် ၶၢဝ်းတၢင်းလၢႆသိပ်းပီ ႁဝ်းဝႃႈတီႈဝႃႈ ၼိုင်ႈၵေႃႉ ဢၼ်ၸဝ်ႈဢႃႇၼႃႇၶႃႈၼေႃႈ ၼိုင်ႈၵေႃႉၼႆႉ 40 ပီၵူၺ်းၶႃႈ။ ႁဝ်းတင်ႈပဝ်ႉဝႆႉဝႃႈ ၼိုင်ႈၵေႃႉၼႆႉ 40 ပီၵူၺ်းၶႃႈ။ ႁဝ်းၵေႃႈတေထိုင် 40 ဢၼ်ၼႆႉ ႁဝ်းၵေႃႈ 30 ပၢႆဢၼ်ၼႆႉ ၵွပ်ႈၼၼ်လႄႈ ႁဝ်းဢမ်ႇပႆႇရူၺ်းၶႃႈ။ ဢမ်ႇရူၺ်းၸိူင်ႉႁိုဝ်လႃႇၼႆႉ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈဝႃႈ ၵၢၼ်မိူင်းၼႆႉ ပေႃးႁဝ်းဢမ်ႇမေႃတူၺ်းယဝ်ႉၼႆႉ မၼ်းမိူၼ်ၼင်ႇဝႃႈ ဢဝ်ၸဝ်ႈၼၼ်ႉဝႃႈလႄႈ ဢဝ်လုင်းႁဝ်းဝႃႈလႄႈ ဢဝ်ပူႇၵႄႇပူႇၵၢင်ႉႁဝ်းဝႃႈလႄႈ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈဝႃႈ ၵူၼ်းမိူင်းယူဝ်းယူဝ်းမိူၼ်ႁဝ်းၼႆႉ သိုဝ်ႈသတ်းႁႅင်းၼႃႇႁႅမ်ႇၵႃႈၼႆႉၵေႃႈ ထုၵ်ႇၸဝ်ႈဢႃႇၼႃႇတဵၵ်းတဵင်မႃး ပီယၢဝ်းၶၢဝ်းႁိုင်ၼႆႉ ႁဝ်းလီလုတ်းဢွၵ်ႇၵွၵ်ႇတူဝ်ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ႁဝ်းလီဝူၼ်ႉဢွၵ်ႇၵွၵ်ႇတူဝ်ၼႆႉဢွၵ်ႇမႃးဝႃႈ ႁဝ်းယႃႇပေယူႇၼႂ်းဢွၵ်ႇလွၵ်ႇတဝ်ႇႁႄႈလႄႈၼႆႉ တေပႂ်ႉဢေႃႈၸဝ်ႈဢေႃႈၶႃႈ ပိူၼ်ႈမဵဝ်းလဵဝ်ၵူၺ်းၼႆႉ ႁႂ်ႈ ႁႂ်ႈပိူၼ်ႈဝႃႈ ႁူၵေႃႈမီးသွင်ႁူ တႃၵေႃႈမီးသွင်တႃ ႁူးလင်ၵေႃႈမီးသွင်ႁူး ဢၼ်ဝႃႈၼၼ်ႉ ပၢၵ်ႇတႄႉမီးမဵဝ်းလဵဝ်ၵူၺ်းၶႃႈ ပၢၵ်ႇတႄႉမီးဢၼ်လဵဝ်ၵူၺ်းၶႃႈ။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈဝႃႈ ပၢၵ်ႇၼႆႉၸိူင်ႉႁိုဝ်လႃႇ ပၢၵ်ႇတေႃႇပၢၵ်ႇ ၵမ်းတေႃႇၵမ်းၵႂႃႇတိၵ်းတိၵ်းၶႃႈ။ ပၢၵ်ႇႁဝ်းၼႆႉၶႃႈ ပေႃးႁဝ်းလၢတ်ႈလီၵေႃႈ မၼ်းတေၵႂႃႇလီၶႃႈၼေႃႈ။ ပေႃးႁဝ်းလၢတ်ႈႁၢႆႉၵေႃႈ မၼ်းတေပဵၼ်လွင်ႈႁၢႆႉၵႂႃႇ ၵႂႃႇတၢင်းၼႃႈၵူၺ်းၶႃႈၼေႃႈ။ ယွၼ်ႉၼၼ်လႄႈ ႁူဢၼ်ဝႃႈမီးသွင်ႁူၵေႃႈ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈဝႃႈ ႁႂ်ႈထွမ်ႇၶၢင်ႈၼိုင်ႈ ဝႆႉၶၢင်ႈၼိုင်ႈၶႃႈၼေႃႈ။ မိူၼ်ႁူးလင်ၵေႃႈ ႁဝ်းႁၢႆႇၸႂ်ယူႇၵူႈဝၼ်းၵူႈဝၼ်းၵေႃႈ မီးသွင်ႁူးမိူၼ်ၵၼ်ၶႃႈ။ သွင်ႁူးၸိူင်ႉႁိုဝ်လႄႈ ပေႃးဢမ်ႇမီးသွင်ႁူးၵေႃႈ ႁဝ်းဢမ်ႇသႃႇမၢတ်ႈတီႈၸႃႉလဵင်ႉရၢင်ႈၵၢႆ ႁိုဝ်ဝႃႈလဵင်ႉတူဝ်ႁဝ်း ၼႂ်းပွတ်ႇၼႂ်းသႆႈႁဝ်း ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈဝႃႈ ၼႂ်းဢႃႇႁႃႇရတၢင်းၼႂ်းတူဝ်ႁဝ်းၼႆႉ မၼ်းၼမ်ၼႃႇဢႃႇလႃႇၼႆႉ တႃၵေႃႈႁႂ်ႈမေႃတူၺ်းၶႃႈ ႁႂ်ႈမေႃတူၺ်း လႄႈသူင်ႇပႆထီႈသမွင်ႁႃႉ။ သွင်တႃၶႃႈၼေႃႈ သွင်ႁူၶႃႈ ဝႆႉႁူၼိုင်ႈ ဝႆႉတႃၼိုင်ႈ။ ပေႃးဝႃႈတႃႁၼ်ဢဝ် ၵမ်းၼႆႉၵေႃႈသူင်ႇၶဝ်ႈၼႂ်းသမွင်ဢႃႉၶႃႈ မၼ်းတေသူင်ႇၶဝ်ႈၼႂ်းသမွင်ၵႂႃႇ ၶိတ်ႉၶႃႈ ၵမ်းၼႆႉ ဝူၼ်ႉဝႃႈ ဢေႈ မၼ်းပဵၼ်ၼၼ်တႄႉႁႃႉ တီႈၶဝ်လၢတ်ႈမႃး ၸွင်ႇမၼ်းပဵၼ်ၼၼ်တႄႉႁႃႉ။ ဢေႈ ဢမ်ႇၸႂ်ႈဝႃႈ ၵႂႃႇဢဝ်ၸဝ်ႈၼၼ်ႉဝႃႈ ဢေႃႈၶႃႈ ၸႂ်ႈဢေႃႈ ၸဝ်ႈဢေႃႈၶႃႈ။ ဢမ်ႇၸႂ်ႈဝႃႈ ဢဝ်ၵူၼ်းၼၼ်ႉ မၼ်းမေႃလိၵ်ႈၶႄႇလိၵ်ႈမၢၼ်ႈ လိၵ်ႈဢိင်းၵလဵတ်ႈလူင်းမႃး မၼ်းပဵၼ်ၵူၼ်းလူင်ၼႂ်းမူႇဝၢၼ်ႈၵူၺ်း ပိူၼ်ႈႁွင်ႉဝႃႈ ၵူၼ်းဢမ်ႇႁူႉၵေႃႈ ပႃးၵၼ်လူႉတင်းမိူင်း ဢၼ်ဝႃႈၼၼ်ႉ တႆးႁဝ်းၼႆႉ မၢၼ်ႇလီလီၶႃႈ။ မၼ်းပဵၼ်ၸိူင်ႉၼၼ်ၶႃႈၼေႃႈ ဢမ်ႇလႆႈမႃးသႄႉၶႃႈၼႃႇ။ ႁဝ်းမႃးဝူၼ်ႉတူၺ်းဝႃႈ ၸဵၼ်ႇၸႃႇလႄႈ ဢမ်ႇၵႃးၼႆႉ ႁဝ်းထတ်းသၢင်ပႃး ဢမ်ႇၸႂ်ႈဝႃႈ ၽူႈယႂ်ႇၵူၼ်းလူင် တေဢွၵ်ႇမႃးလၢတ်ႈၼႂ်းသိုဝ်ႇဢွၼ်ႇလၢႆး ထတ်းသၢင်ၵူႈၵေႃႉၶႃႈ၊ ထတ်းသၢင်တူၺ်းၶႃႈ။ ႁဝ်းဢမ်ႇၵူဝ်၊ တီႈႁဝ်းထတ်းသၢင်ၼႆႉ ၶိုဝ်း ၵူၼ်းပဵၼ်ၵူၼ်းလူင် လိုဝ်ဝႃႈ ပဵၼ်ၽူႈၼမ်းၶွင်လူၵ်ႈၼႆႉ ပိူၼ်ႈလူဝ်ႇယွမ်းႁပ်ႉၶႃႈ၊ ပိူၼ်ႈလူဝ်ႇယွမ်းႁပ်ႉၶႃႈ။ တင်းလၢတ်ႈဢွၼ်ႇလုၵ်ႈဢွၼ်ႇၼႆႉ တီႈတႄႉမၼ်းၼႆႉ မၢင်မဵဝ်းမႃး မၢင်မဵဝ်းမႃးၼႆႉ ဢဝ်ၵူၼ်းလူင်ဝႃႈတိၵ်းတိၵ်းၼႆႉ ဢဝ်ၵူၼ်းလူင်ဝႃႈတိၵ်းတိၵ်းၼႃႇ၊ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈဝႃႈ ဢဝ်ၵူၼ်းလူင်ဝႃႈတိၵ်းတိၵ်းဢႃႉ ၸိူဝ်းႁဝ်းၼႆႉ ၸင်ႇဝႃႈ ဢမ်ႇလႆႈယူႇလူမ်ၵိၼ်သၢမ်ႁဝ်းၵေႃႈ ပဵၼ်ၸိူင်ႉၼႆၶႃႈၼႃႇ၊ ဢဝ်ၵူၼ်းလူင်ဝႃႈ ဝႃႈၼၼ်။ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈၼၼ်လႄႈ ပိူၼ်ႈႁွင်ႉဝႃႈ ၵၢၼ်မိူင်းၼႆႉ မိူၼ်ႁဝ်းၼႆႉ ပဵၼ်ၸိူင်ႉႁိုဝ်လႃႇ၊ မိူၼ်လုၵ်ႈၵႆႇၶႃႈ၊ မိူၼ်လုၵ်ႈၵႆႇၶႃႈ။ ၶဝ်ႁဵတ်းၸိူင်ႉႁိုဝ်ၵေႃႈ ႁဝ်းဢမ်ႇႁူႉၶႃႈ။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈဝႃႈ ၵူၼ်းလူင်ႁၢမ်ႈ ၵႆႇႁၼ်တိၼ်ငူး ငူးႁၼ်ၼူမ်းၵႆႇ ဢၼ်ၶဝ်ဝႃႈ မၼ်းပဵၼ်ၸိူင်ႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ မၢင်ၸိူဝ်းၵေႃႈ ဢွၵ်ႇမႃးဝႃႈ ၼမ်ၼႃႇ လမ်ၼၵ်း ယၵ်ႉမိုဝ်းၵၼ် ဢၼ်ဝႃႈ တီႈတႄႉမၼ်းၸိူဝ်းၼႆႉ မၼ်းမႅၼ်ႈပဵၼ်ၵူႈၶေႃႈၵူႈၵမ်းၶႃႈၼေႃႈ။ ၵွပ်ႈၼၼ်လႄႈၼႆႉ ၶႂ်ႈႁႂ်ႈၽူႈယႂ်ႇ ၵူၼ်းလူင်ႁဝ်းၶဝ် ၵူႈၵေႃႉ ၵူႈၸဝ်ႈၵူႈပႃး ႁႂ်ႈမေႃလူတ်းဢႃႇၼႃႇ ႁႂ်ႈမေႃလူတ်းဢႃႇၼႃႇ တေႃႇၵၼ်ႁႄႉလႄႈၼႆႉ ၵၢၼ်တီႈႁဝ်းဢုပ်ႇၵၼ်ၼႆႉ ႁဝ်းဢုပ်ႇၵၼ်ၵႂၢမ်းတႆးဝႆႉၶႃႈ၊ ၵႂၢမ်းတႆးၶႃႈၼေႃႈ။ ယွၼ်ႉၼၼ်လႄႈၼႆႉ ႁဝ်းပီႈၼွင်ႉၵူၼ်းမိူင်း ႁဝ်းၵေႃႈ ပႂ်ႉတူၺ်းၸွမ်း ပေႃးတေမီးပရသုမ်း ႁဝ်းၵူၼ်းမိူင်း လူဝ်ႇၶဝ်ႈႁူမ်ႈပႃးၶႃႈ။ ပေႃးၵူၼ်းမိူင်းဢမ်ႇၶဝ်ႈပႃး မၼ်းဢမ်ႇယဝ်ႉၶႃႈ၊ ၵေႃႈသိုၵ်းၼင်ႇၵၼ် ဢုပ်ႇၵၼ်ၵေႃႈ ဢမ်ႇယဝ်ႉၶႃႈ၊ ၼႂ်းမိူင်းတႆးႁဝ်းၼႆႉ ဢမ်ႇယဝ်ႉၶႃႈ။ မီးပရသုမ်းၵေႃႈ လႆႈလူဝ်ႇႁွင်ႉပႃးၵူၼ်းမိူင်းၶႃႈ၊ ဢမ်ႇၸႂ်ႈဝႃႈ သူၸဝ်ႈသီႇႁႃႈႁူၵ်းၵေႃႉ ႁႂ်ႈသွင်သၢမ်ၸုမ်း မႃးဢုပ်ႇၵၼ် ဢမ်ႇယဝ်ႉၶႃႈ။ ယွၼ်ႉႁဵတ်းၼႆမႃးတလွတ်ႇၼႃႇ၊ ဢဝ်ၵူၼ်းလူင်ဝႃႈ လုၵ်ႈဢွၼ်ႇ ရုၼ်ႈမႂ်ႇၼႆႉ ႁဝ်းလမ်းတၼ်းၶိုတ်းၼႃႇၶႃႈ၊ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈဝႃႈ ပိူၼ်ႈၸႂ်ႉလူၵ်ႈသူဝ်ႇသျႄႇဢွၼ်ႇလၢႆးၶႃႈၼေႃႈ။ လုၵ်ႈဢွၼ်ႇ ဢၼ်တီႈယႂ်ႇ တီႈယႂ်ႇမႃး ထႅမ်တီႈလႅတ်းလိူဝ်ႁဝ်းၵွၼ်ႇ။ ပေႃးႁဝ်းမေႃလဵင်ႉလုၵ်ႈႁဝ်း မေႃသွၼ်လုၵ်ႈႁဝ်း လႄႈၵေႃႈ မေႃဝူၼ်ႉတႃႇတၢင်းၼႃႈယၢဝ်းယၢဝ်းဝႃႈ လုၵ်ႈဢၼ်တီႈယႂ်ႇ တီႈယႂ်ႇမႃးၼႆႉ တီႈဢၼ်တီႈယႂ်ႇၶိုၼ်ႈမႃးတႅၼ်း ရုၼ်ႈႁဝ်းၼႆႉ ရုၼ်ႈၽူႈယႂ်ႇႁဝ်းၶဝ်တၢင်းၼႃႈၼႆႉ တီႈလႅတ်းလိူဝ်ႁဝ်းလၢႆထဝ်ႈၵွၼ်ႇ။ ၵွပ်ႈၼၼ်လႄႈ မိူင်းႁဝ်းၼႆႉ မၼ်းဢမ်ႇပႆႇတူၵ်းလိုၼ်းၶႃႈ၊ ပေႃးဝႃႈႁဝ်းမေႃႁဵတ်းမေႃသၢင်ႈၶႃႈၼေႃႈ။ ပေႃးႁဝ်းမေႃႁဵတ်းၵေႃႈ ဢမ်ႇထိုင်လိူၼ်ၶႃႈ။ ႁဝ်းဢမ်ႇလူဝ်ႇၵႂႃႇယွၼ်းတီႈမၢၼ်ႈၶႃႈ လၢတ်ႈသိုဝ်ႈသိုဝ်ႈၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ႁႂ်ႈပွင်ႇၸႂ် ႁဝ်းၶႃႈလႆႈမိူင်းတႆးၵွၼ်းၶေႃ ႁဝ်းဢမ်ႇလူဝ်ႇၵႂႃႇယွၼ်းတီႈမၢၼ်ႈၶႃႈ၊ ဢမ်ႇလူဝ်ႇၵႂႃႇယွၼ်းတီႈ UN ၶႃႈ၊ ဢမ်ႇလူဝ်ႇၵႂႃႇယွၼ်းၼွၵ်ႈမိူင်းၶႃႈ။ ႁဝ်းတႆးၼင်ႇၵၼ်ၼႆႉ ၵွပ်ႈၼၼ် မိူၼ်ၶႃႈဝႃႈၼႃႇ ပေႃးမိူင်းတႆးတီႈၵွၼ်းၶေႃၼႆႉ တႆးႁဝ်းၼင်ႇၵၼ် တွင်ႈလူဝ်ႇၽၼ်းၵၼ် တႅင်းၵၼ်ၵွၼ်ႇ။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈဝႃႈ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ မၼ်းမီးၼႂ်းပိုၼ်းဝႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ပေႃးဝႃႈ မၢင်ၸိူဝ်းတီႈပဵၼ်ၽူႈယႂ်ႇ ယၢမ်ႈလဵပ်ႈႁဵၼ်းမႃးၵေႃႈ တေလႆႈႁူႉဝႃႈ ၵွပ်ႈၼၼ်လႄႈ ၶႂ်ႈႁႂ်ႈသူၸဝ်ႈမႃး ဢွမ်ႇၼွမ်းတေႃႇၵၼ်ဝႆးဝႆး ႁဵမ်ၵႃႈၼႆႉ ၵွၼ်ႇၵူႈသိင်ႇၵူႈယၢင်ႇ လိုဝ်ဝႃႈ ဢၼ်ပိူၼ်ႈဢမ်ႇပႆႇႁူႉ ဢမ်ႇပႆႇႁၼ် မၼ်းလိူမ်ႈဢွၵ်ႇမႃးတိၵ်းတိၵ်းဢႃႉ။ ပေႃးပိူၼ်ႈၶဝ်ႈမႃးထတ်းသၢင်တူၺ်းၶႃႈၼေႃႈ မၼ်းလိူမ်ႈဢွၵ်ႇမႃးတိၵ်းတိၵ်းဢေႃႈၶႃႈ။ ၵႂၢမ်းလပ်ႉမၼ်းဢမ်ႇမီးၼႂ်းလူၵ်ႈ ဢၼ်ဝႃႈၼၼ်ႉၼႆႉ။ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈၼၼ်လႄႈ သူၸဝ်ႈ လိပ်ႉႁႃၵၼ်ဝႆးဝႆးၶႃႈ၊ ဢၼ်ၼႆႉ လိပ်ႉႁႃၵၼ်ဝႆးဝႆးၶႃႈၼေႃႈ။ ယႃႇပေလိုမ်းဝူၼ်ႉဝႃႈ ပီႈၼွင်ႉၵူၼ်းမိူင်းႁဝ်း မီး 92% ၶႃႈၼေႃႈ၊ သူၸဝ်ႈမီးၶႄႈ 2% ၵူၺ်းၼႆ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ၽၢၵ်ႇပဵၼ်ၵႂၢမ်းၶိတ်ႉၶႃႈၼေႃႈ။ ပေႃးလီၵေႃႈဢဝ် ပေႃးမဝ်ၵေႃႈ ဝၢင်းဝႆႉႁႄႉ။ ၶႃႈႁဝ်း ပီႈၸၢႆးထုၼ်းၵျေႃႇ မိူင်းတႆးသဵၼ်ႈဝီႁွင်ႇ ဢမ်ႇလႆႈမႃးသႄႉ ဢမ်ႇလႆႈမႃးၼႄးၽႂ်ၶႃႈ၊ မႃးၸွႆႈမူၼ်ႉမႄးၶႃႈ။ ၵွပ်ႈၼၼ်လႄႈၼႆႉ ၵႂၢမ်းၸိူဝ်းၼႆႉ ၽႂ်ၵေႃႈတေဢမ်ႇမႃးလၢတ်ႈ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈဝႃႈ လူၵ်ႈသူဝ်ႇသျႄႇဢွၼ်ႇလၢႆး။ ပေႃးဝႃႈ မၢင်ၸိူဝ်းၵေႃႈ ပေႃးဢႃႇႁႃႇရတၢင်းၵိၼ် ၵိၼ်မႃး မဝ်းမႃး မိင်းမႃးၼႆႉ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈဝႃႈ ၵႂၢမ်းလပ်ႉမၼ်းမီးၼႂ်းလူၵ်ႈဢႃႉၶႃႈ။ မိူဝ်ႈလဵဝ် ႁႂ်ႈသူၸဝ်ႈမေႃလဵၼ်ႈလူၵ်ႈသူဝ်ႇသျႄႇ ႁႂ်ႈမေႃတူၺ်းၸွမ်း လူၵ်ႈသူဝ်ႇသျႄႇဢွၼ်ႇလၢႆးၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ၶႃႈႁဝ်းတေၽၢၵ်ႇထိုင်ဝႆႉၶႃႈၼႆႉၵွၼ်ႇၼေႃႈ။ မိူဝ်ႈၼႆႉ ဝၼ်းထီႉ 28 လိူၼ်ထူၼ်ႈ 2 ပီ 2020 ၼႆႉၵေႃႈ မႂ်ႇသုင်ၵူႈၵေႃႉၶႃႈၼေႃႈ။ မိူဝ်ႈၼႆႉၵေႃႈ လႆႈႁၼ်တၢင်းၵေႃႇႁူမ်ႈသၢင်ႈၵူၼ်းမိူင်းၸိုင်ႈတႆးၶဝ် ၵႂႃႇတၢင်းလွႆသၵဵတ်ႇ ၶၢမ်ႈလႆႈၵႂႃႇၸွမ်းၼႆႉၵေႃႈ ပဵၼ်ႁၢင်ႈၶႃႈၼေႃႈ။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈဝႃႈ ၶႃႈၵေႃႈမီးထုရ တိတ်းထုရ လိုဝ်ဝႃႈ ပိူၼ်ႈႁွင်ႉဝႃႈ ၺႃးၽေးၵိုင်ႉၵၢင်ႉၶႃႈၼေႃႈ ႁၢႆဢႃႉၶႃႈ။ မိူဝ်ႈလဵဝ်ၵေႃႈ မႂ်ႇသုင်ၵူႈၵေႃႉၶႃႈၼေႃႈ။ တေၽၢၵ်ႇထိုင် ၵမ်းလိုၼ်းသုတ်း ပေႃးၽႂ်ၶႂ်ႈလႆႈလူတ်ႉ ၶႂ်ႈလႆႈၵႃး ၼႂ်းမိူင်းထႆးၶႃႈၼေႃႈ၊ လူတ်ႉၶိူင်ႈသေမႃး လူတ်ႉယူၼ်ႉသေဝႃႈ မိုဝ်းၼိုင်ႈ မိုဝ်းသွင်ၶႃႈၼေႃႈ၊ တိတ်းတေႃႇမႃးႁႃၶႃႈ ပီႈၸၢႆးထုၼ်းၵျေႃႇၶႃႈၼေႃႈ။ မီးငိုၼ်းၽွၼ်ႇၵေႃႈ ဢမ်ႇတွင်ႈမီးငိုၼ်းလၢဝ်းၶႃႈၼေႃႈ၊ မီးငိုၼ်းၽွၼ်ႇၵေႃႈ ဢမ်ႇတွင်ႈမီးငိုၼ်းလၢဝ်းၶႃႈၼေႃႈ။ ၶႂ်ႈလႆႈလူတ်ႉၶိူင်ႈလူတ်ႉယူၼ်ႉ ပေႃးၸမ်ပဵၼ်တႄႉတႄႉၶႃႈၼေႃႈ၊ မၼ်းပဵၼ်ႁၢင်ႈၶႃႈ ထူဝ်းမႃးႁႃၶႃႈ တၢင်းမႅတ်ႉသဵၼ်ႇၵျႃႇ လိုဝ်ဝႃႈလဵဝ် သၢၵ်ႈဝၼ်းၼိုင်ႈ ပေႃးဝႃႈၸိူင်ႉၼၼ်ၶႃႈ တေထိင်းမိူဝ်းသင်ႇသိင်ႇဝႆႉမႅင်ႇၶႃႈၼေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ မိူဝ်ႈၼႆႉၵေႃႈ ယိၼ်းၸူမ်းၵူႈၵေႃႉၶႃႈၼေႃႈ။ ပေႃးလႆႈႁၼ်ၶလိပ်ႉၶႃႈၵေႃႈ ပေႃးၵဵပ်းၵေႃႈ ယႃႇပေလိုမ်း ၵူတ်းလၢႆႉ ၵူတ်းသျႄးပၼ်ၼမ်ၼမ်ၶႃႈၼေႃႈ။ လႄႈၵေႃႈ ၸွႆႈၶွမ်ႇမႅၼ်ႉမႃးပၼ် တၢင်းႁၼ်ထိုင် ၽၢၵ်ႇဝႆႉ ၶႃႈႁဝ်းတေမႃးဢၢၼ်ႇႁႂ်ႈလႆႈၼႆႉ။ ပေႃးဝႃႈမၼ်းၸိုဝ်ႈမၼ်းၸႂ်ႈ ဢမ်ႇၸိုဝ်ႈဢမ်ႇၸႂ်ႈၵေႃႈ ၶႃႈႁဝ်းတေမူၼ်ႉမႄးၼႂ်းတူဝ်ၶႃႈႁဝ်း ႁဵမ်ၵႃႈၼႆႉ ၶႃႈႁဝ်းတေပဵၼ်တွၼ်ႈသွၼ်ၶွင်ၶႃႈႁဝ်းႁႂ်ႈလႆႈၼႆႉ တေဢဝ်ပဵၼ်ႁႅင်းၸႂ်ၵႂႃႇ တေႃႇတၢင်းၼႃႈၶႃႈၼေႃႈ။ ၵွပ်ႈၼၼ်ၼႆႉ တေၺႃးၵၼ်ႁႂ်ႈၼႆႉတိၵ်းတိၵ်းၶႃႈ။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈဝႃႈ ၶႃႈဢမ်ႇထၢႆႇထွတ်ႈသူတ်း ပေႃးဝႃႈထၢႆႇထွတ်ႈသူတ်းၼႆ ၵူၼ်းႁဝ်း မၼ်းတေၵႂႃႇတုမ်ႉတိူဝ်ႉၵၼ်ၼမ်ၶႃႈၼေႃႈ။ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈဝႃႈ ၵူၼ်းထၢႆႇထွတ်ႈသူတ်း လႄႈၵေႃႈ ႁႂ်ႈမၼ်းလူတ်းၼွႆႉလူင်း ၼႂ်းမိူင်းထႆးၼႆႉ ႁႂ်ႈမၼ်းမီး ယႃႇပေႁႂ်ႈမၼ်းမီးၼမ်ၼႃႇဢလႃးၶႃႈၼေႃႈ။ ပေႃးမီးၼမ်ၼႃႇဢလႃး ၵူၼ်းႁဵတ်းၵၢၼ်မိူင်း မၼ်းတေသပ်းသူၼ် လိုဝ်ဝႃႈ မၼ်းတေၵွင်ႈပူႈၵွင်ႈပႃၵႂႃႇၸွမ်းတိၵ်းတိၵ်းၼႆႉ ၵမ်းၼၼ်ႉၼႆႉ ၶႃႈႁဝ်းၵေႃႈလႆႈမႃးတတ်းဝႃႈ တူဝ်ၼႆႉ ၶႃႈဢမ်ႇထၢႆႇထွတ်ႈသူတ်းယဝ်ႉ ၶႃႈတေတတ်းၶလိပ်ႉလူင်းႁဵတ်းၼႆ 1 ဝၼ်း ၼိုင်ႈၶလိပ်ႉ သွင်ၶလိပ်ႉႁဵတ်းၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ တႄႇဝႃႈ ၶႃႈတေလူင်းၼႂ်း ယူႇထုပ်ႉ လႄႈၵေႃႈ ၶွႆႈသူင်ႇမႃးတၢင်းၾဵတ်ႉ ၸိူဝ်းၼႆႉၼႆၵေႃႈ ပေႃးႁၼ်ၼႆၵေႃႈ ၸွႆႈၵူတ်းလၢႆႉ ၵူတ်းသျႄး ၶဝ်ႈပႆတိတ်းတၢမ်းၶႃႈ ၼႂ်း ယူႇထုပ်ႉ ၶႃႈၼေႃႈ။ ၸွင်ႈၶႃႈ ပီႈၸၢႆးထုၼ်းၵျေႃႇ ပဵၼ်ၽႃႇသႃႇဢင်းၵိတ်ႉၶႃႈၼေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ယိၼ်းၸူမ်းၶႃႈ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ။